Ütinglakpu me ngohpu, hatüo yelakpa taowe sa continue ne meng ngohnang, hatüowa, hemi taowe ipu, hatüo Kahwang ngao, Hebrew chapter 11, verse 17 to 19. Hebrew chapter 11, verse 17 to 19, tenyih hatüo te leiha. Hatüo verse 8 mepu verse 19, hatüo mong me Abraham jeng ngao ngohnang. Hatüo chapter me, sheyong she, sheleo she Abraham jeng nyanpu ngohnang. Hangjingne, iye hatüo ütinglakpu me yonge wongnange hüyange yelakpa iye ütinglakpu me ütapa ne ngohyangki. Hatüo nyanpupa, hatüo eo yelakpa Abraham jeng yonge leowe nyanpu yapan jang inang. Hatüo verse 19 te ngoiye i jeng nyanpu ngohnang hüyange 20 me peiye hatüo Isaac yelakpa ülao ütinglakpu jeng iye taipu ngekelak. Hatüo me taowe hemi iyangki sa English me ja me hatüo inang. God tested Abraham's faith, but God told Abraham to offer Isaac as a sacrifice. Hatüo Kahwange Abraham te i ütinglakpu te tokke leipu she ipu ngenang. Hüyange Abraham te i ha Isaac jakke topu phalak jingne ite hatüo yu ngenang. Abraham obeyed because he had faith. Abraham already had the promise from God, and God had already said to Abraham, "It is through Isaac that your descendant will come." Hatüowa Abraham to iyange angyangki hatüo Isaac me hei ihu iha yeman yelakpe jalo ne peilak she. Hüyangpoi Abraham-a hatüo Kahwang ngao te ütinglakpu phei i yonge wünjaipu phei ite yupu Isaac phalak jingne tempu yapan jang inang. But Abraham was ready to offer his only son Isaac. Abraham did this because he had faith. Abraham believed that God could raise people from dead. And really, when God stopped Abraham from killing Isaac, it was like Abraham got Isaac back from death. Hatüo te leiwante, hatüo Abraham i me hatüo ha ja shing ngohpu Isaac jakke topu phalak jingne i temyangki. Hüyange i me hatüo ütinglakpu kaiye, hüyange hatüo Kahwange liyapoi hatüo Kahwange yinne üyin phalak she hatüo Abraham me ütinglakpu ngohyangki. Hüyange iye iha toilak jingne iye temyangki, lanshe iye hatüowa toiyangki. Hüyangpoi Kahwange iha lipu mepu ya-e iye tamyangki she hatüo ipu ngenang. Abraham is the father of those who believe in God. Hatüo, taowe hatüo ngao peyangki. Abraham-a üpa ja, aoyinne Kahwang te ütinglak yahpei hatüolan üpa. Abraham hatüo ngenang. Hatüo Kahwang ngao te leiwante hatüo Abraham i me ütinglakpu-a jamloi yongpu. Hüyange i hipak me Kahwang te ütinglakpalan ao yenang. Iye ütaopa kih-e, iye ütaopa kih-e, i ülaopa tokphei te woipu hatüo kihpu hango yenang. Hüyangpoi i sa, taopa hipak ja me ite nyikpu, hatüo Kahwange nyikpu te, hatüo ütinge üle-e, hatüo üpong itepu te, iye lanshe i ütinglakpu phei kemme taiyangki, hüyange hatüo Kahwang ngao wün jaiye i toishao üshei yelakpa, i nok, ipa nok ange tüoyange kemme taipu me, wangpeng khongwei hatüo Kahwang phei, hatüo Kahwang wün jaiye kemme taipu yapan ngenang. Hatüo jingne aoyinne i, hatüo aoyinne Kahwang te ütinglak yahpei hatüolan, Abraham hayimlan. Or hatüo Abraham-a taopalan jingne iye üpa ja ngohnang. Hatüo teman-e jaiyangki. Hüyange iye hatüo iha jakke topu phalak jingne lanshe ready ne mengpu, hatüo teman-e menyihpu hat teman hatüo jaiyangki. Hatüo Genesis chapter 22 me, hatüo chapter 22 me yong meiye ngekelak. Hatüo hipak te me hatüo wan mepu üküm te ngoiye, aope iyape hatüo yonge Abraham iha Kahwange Abraham te iha yu, hatüo jeng inang. Verse 2 taowa hatüo jam inang. Kahwange i, nang ha ja shingha ngohpu, ao te nange kennang, taowa Isaac i woiyange Moriah kahtok te taitüoh. Hüyange tüoken me, taowe nang te kahtüo ja hao phapei, tüoken me, toitopu ja ne i, üte totüoh. Hatüo Kahwange ite ngaoyangki. Hatüo verse 2 me peiye ite yelakpe ngaopu. Moriah she minpu kahtang, tüopa kahtüo, tüopa mountain, tüo kanding me tüowa nang te kahtüo ja haolak, tüo te taitüoh, hüyange hatüo nange kenpu, ja shing ngohpu nang ha, hatüo jakke tolak jingne, hatüo üte, toitopu ja ne yahkei she, hatüo Abraham ütinglakpu Kahwange i hangke shiya shinne, ite hatüo lei ngenang. Hatüo Kahwang ya, iya hekoko yahlak she tempu ne yeji. Hüyangpoi Abraham-e ite hangshin ütinglak, hatüo shinglak jingne, Abraham-e tokyangki. Kahwange temante nyihje toknang. Kahwange temante nyihje, temante hatüo, teman ütinglakpu yaphante leinang. Hüyangpoi teman nyihje, teman hatüo me failure hanang. Teman-e teinang, teman-e yokpa ne. Hüyange teman yoisha shang pongpu ne. Teman hatüolan teiwante, teman mamshe mongching ngainang. Hüyange teman ning mongmengnang. Hatüo me teman hatüo failure. Teman hatüo ütinglakpu me, hatüo yokpu hatüo ngohnang. Hüyangpoi Abraham te hatüo tokpu jane, iha, iye yong kenpu, iha ja shinge ngohpu, hatüo phalak jingne hatüo Kahwange yuyangki. Hüyangpoi hatüo yaphante leiwante, Abraham-e iha pei shinge, iye Kahwang te kenpu ngenang. I me ütinglakpu hülangshen ngohpu, i Kahwang te, iye jamloi kenpu. Hangjingne hatüo Kahwang üte phapu, taowe hatüo Kahwang jingne le ilak, i me hatüo ningmeipu yenang. Aope üni nak ngoiya pei hatüo te iye lei taiwante, i aope üni nak shum me, iha yahyangki, hüyange jakke tolak jingne han temyangki, kahtüo me han wange hanyangki, hüyange i nok me ahngpu toi leng ngohpu naoshe nyi yahyange iman kemme taipu yaphan ngenang. Hatüo Kahwang te toitopu phalak jingne, i noklante hatüo Kahwang te yoppe tolak jingne tainang. Hüyange tüokan me Kahwang te toitopu phayange te ilak she ipu. Hüyangpoi iha jakke topu phalak jingne taipei she i aotu hatüo yengao. I me ütinglakpu i mongjang me hatüo üshei angyange hatüo kemme i jing journey yelakpe taiyangki. Hatüo me iye leiwante nyihlüm ngoiye, hatüo Kahwang ipu hatüo Moria, hatüo nyoi te, tüopa kahtüo te ngoilak jingne, tüopa mountain te ngoilak jingne, tüokante iman nyihlüm journey taipu yaphan ngenang. Tüo te aope ngoiya pei, tüopa nyihlüm kemme taipu, tüopa ne ngoiyange i aope leiya pei, tüopa Kahwang ipu, tüopa kahtüo, tüopa jinghapu hatüo mountain, hatüo ngeyangki. Hüyange iye, tüo me, i ya winpu i, toi lenge ahngpu mok ngohpu naoshe nyi te nang i hatüo ngohkei yo. Üha temi, yelakpe tüo te ongyange Kahwang te toitopu phayange le iyikepei she ngaopu. Ütinglakpu, hatüo iye ngaopu ngao me yelakpe yonge hatüo ngenang. Üha temi, le iyikepei she i iyangki. Hatüo me teman-e iye leiwante hatüo ngenang. Hatüo verse 13, 14 me. Aopa iye iyangki, taowa iye shingnang, iha jakke tolak jingne i ongpu. Hüyangpoi iye ahngtüohpu hatüo, i jing servant, hatüo te, üha temi le iyikepei she ipu hei. Hüyange ongpu hei. Hüyange yelakpe iha ite jam ngaopu hei. Üpa taowe han ngenang, hüyange temi jakke tolak jingne, han temi yang me ngohnang. Hüyange wan ngohnang. Hüyangpoi temi jakke tolak-a apu she tongyangki. Hüyangpoi Kahwange ite jakke tolak jingne Kahwange phalak ja she, hülangshinne, ütinglakpu phei yelakpe ongyangki tüopa kahtüo te. Hatüo Abraham me hatüo ütinglakpu, i me yonge monghümpu hatüo yaphan ja ngenang. Teman-e meng shipang, hatüopa situation teman-e hatüo face ne menge yu-ok ha shepu. Tüopa yaphan teman pe hao shipang, teman-e tüokan me ning to nyai ha shepu. Yoi hatüo hanghe ngao i janpe teman ngoh ha shepu. Hüyangpoi hatüo Kahwang i jing nyoi ngoh, hüyange i tüopa yaphan tüopa situation te, aopa phenne tei-e leiwante hatüowa yong jamloi yongpu situation ipe haoyangki. Hüyange tüokan ting me i mong jonge ütinglakpu me yongpu yaphan ja ngenang. Hülangshinne Kahwange ite ngaowe tokyangki. Hüyangpoi iye hatüo Kahwang ngao, hüyange Kahwang ite hanghe nying, hatüowa success ne menglak jingne, tüopa fulfill ne menglak jingne, tüopa nyoite ngoilak jingne yelakpe taiyangki. Hüyange iye tüopa wang ngoiye yelakpe tüopa tingne ngoipu yaphan ngenang. Hüyange hatüo tüote apu ngoiya pei han langshe arrange ne mengyange, tüo tang me iha te shayange, sha-a iha toilak jingne temyangki. Hüwante iha Isaac-o, tüo mepu phat-e yetai. Hüyange ipa te hatüo, ipa pe against ne yemeng. Hatüo yaphan te leiwante, Isaac-o yong üpe ne mengyangki ipa te. Ipa hanghepa ngao iya pei, ipa hanghepa temya pei, i-o langshe i üyin phayangki i. Teman hayim ne meng shipang tüokan mepu lo te ha shupu leppu jame. Hüyange teman pe hatüowa teye ngai ha shupu. Hüyangpoi hatüo Isaac-o, i-o, hatüo yonge üne nyaipu phei, yonge ipa wün jaiye, hüyange i üyin phalak jingne tempu yaphan jang ngenang. Hatüowa ülapa lai hatüo Jesu Khrista te hatüo leppu hatüo ngohnang sha tüo inang. Hatüo Khrista-a teman jingne i yonge üne nyaiye, hatüo nyi-a kih-e i teman jingne toitopu phalak jingne i temyangki. Hatüo kih-a hatüo Isaac ipa wün jaiye, ite heshin shayangpu te, i yepope, i-o ready ne mengyangki, langshe i üyin-o, i-o sacrifice ne mengyangki. Hüyange hatüo yaphan i ütinglakpu, hatüo yaphan ipe haopu, hatüo kihpu, hatüo teman phei mapu, hatüo kihpu, ütu tüophei shishuipu, ütu teman phei haonang. Tüophei shishuipu teman te Kahwange toknang. Hüwante teman nyije teman failure hahnang. Hüyange teman tüo me okpu ngi yeok. Teman phei üjing üjing hapu, tokpu me teman nying yetnang. Hüyange teman-e yoiye shupu ne sha teman ngaonang. Hüyangpoi aoyinne Kahwang te ütinglak yapei, hatüo kan mepu deliver ne menglak jingne, tüo kan mepu ngaiye tailak jingne, Kahwange teman te ülam ja linge tamnang. Kahwange teman te lam ja eppe tamnang. Aoyinne ütinglak yapei, hüyange Kahwang te khakshuwe yoppe to phayapei. Hatüolan jingne, iman jingne upai, substitute, hatüo lingnang, instead. Tüopa nan leiye, hatüo kihpu ülam ja, Kahwange hatüo linge tamnang. Iya hatüo iya toilak jingne temyangki, hüyangpoi iman-e, nyi lüm journey kemme taipu phaonyu yingjong me, ümkan mepu peiye, tüokan ting me, nyi-a ha ja, tüopa kahtüo me, i tokphei me, phümtep me, hatüo i üwong, kenyange, tüo mepong tai yokpe, Kahwange, tüopa, i ha yetoipe tüopa toilak jingne tampu. Kahwange provider. Hatüo Kahwange teman jingne phapupa. Aoyinne, aohiye, ite ütinglak yapei, tüolan jingne upai ja linge tampu, hatüo substitute. Hatüo instead, tüopa nan leiye, ite hatüo ülam ja linge tampu, hatüo Kahwang ngohnang. Hatüo te teman ütinglaknang. Iya hatüo toilak jingne temyangki, hüyangpoi Kahwange nange ütinglakpu ngi okteki. Hüyangpoi nang tokphei me ngohpu, tüopa lam, tüopa nyiha, tüopa nange ya-a tüopa toitüoh she iyangki. Ei üne yangki, tüome khakshuwe, tüome i hatüo ngiyangki, iye tüopa ya-a, tüopa phayangki. I mi ngoishao me, iman tüopa nyoi te, nyi lüm kemme taipu, tüopa kahtüo te, iman ngoipe mu, Kahwange already, tüokan me angyangki, hüyange Kahwange tüopa temme shoyangki. Hatüo, aope hatüo Psalm number 23 te leiwante, David ünyanpu, My cup is full and running over, hatüo iyangki. Üwanne mayange hatüowa yelakpe phaiye tainang she iyangki. Hatüo Kahwange mohimanpu, hatüo jang i ngohyangki. Hatüo kih-e, hatüo Kahwange teman jingne, hatüowa Abraham te-o, iman ngoipe mu, tüokan me already angyangki, hatüo nyi-a ha, i jang tüo phalak jingne. Hüyange tüo te ngoilak jingne, hatüo Abraham me ütinglakpu, hatüo ngohpu kaiye, hatüo üshe ling okyangki. Hatüo nan leipu, hatüo yonge teman, hatüo important jang inang. Hatüo me hangshin ütinglakpu ngoh yape, hatüolan jingne, iya hatüo nan leipu, hatüo teman-e substitute. Or teman-e proxy teacher she teman-e hatüo mopnang. Hüyangpoi hatüo nan leipu, leppu ja me nan leiye, nang nan leiye, ülam ja, hüko ko linglak jingne ngaipu jingne, nan leilak phapu. Hatüo Kahwange hatüo teme tampu, hatüo ngenang. Hüyangpoi hüko hüko, tüokan ting te, hei nan leilak ne ngaipu. Tüopa, hatüo Kahwange ütpu, tüokan me hatüo nan leilak jingne, Kahwange linge tampu. Ao shingpu nange, nang jing, jen küm teye, nange hüke ngohnok. Hüyangpoi nange yop kema, nang me ütinglakpu ngohyange nange yu kema, Kahwange nang nan leiye ülao ja taine tamnang. Hüyange nang te yelakpe wangpeng pha tamnang. Hatüo nan leipu instead, or hatüo substitute, hatüo Kahwange linge tamnang. Hatüo Kahwange hatüopa ülam ja linge tamnang. Ninok noksa mepu ülam ja yannok ta ja tainang. Hüyange ninok noksalan mei ngohnang. Hatüo nan leipu, hatüo te leiwante, hatüo hüko hüko, hatüo ite ütinglakpalan jingne i nan leiye tamnang. Hatüo teman-o hatüo kihpu nan leipu hatüo yahpu kema. Hatüo nang phei haolak, ninok phei haolak ütu, ninok te peini tampe ülaopa ja te ngoipu hatüo nan leipu. Hatüo kihpu te teman hatüo kihpu me omlak jingne teman ütinglaklak hatüo jang inang. Aopa hatüo nan leipu te hatüo te leiyapei. Hüyange tüopa, aope ite tüopa nyoi me hatüo Kahwange pha tamnang pei. Hüwante hatüo Abraham i iyangki. Verse 14 me ipu-a. Genesis chapter 22 verse 14 me ipu-a. Tüopa kahtüo me Kahwange phanang she iye tüopa nyoi jingte i hatüo nyikyangki. Tüopa kahtang me, tüopa kahtüo me Kahwange phanang. The Lord will provide. Hatüo iye hatüo iyangki. Tüopa kahtüo me Kahwange phanang ja she. Hatüo Kahwange phapu, hatüo Kahwang ompu, hüyange hatüo Kahwange hangjingne hatüo Khrista teman jingne üyin phapu kih-e, hatüo Abraham jingne iha lei üyipu yahyange lei üyipu nak, tüo nyih Abraham hangshin mongmeinang pei. Iha imi hangshin mongmeinang pei, hatüo tei-e leiwante hatüo ipoi kamnang. Imi yong hongliye, tüo nyih, tüopa lamb, tüopa nyi aha, jakke topu pha shoyange, yelakpe mu, hongliye lei üyipu i pen, i ahngpu toile ngohpu servant i pe hüwante. Hatüo nyipa üpong i tüo ok leppu jame, i mu ipu hei temi-a jakke topu phayange lei üyi kepei she ipu yang. Tüo kih-e imi-e lei üyinang. Hüyangpoi Abraham i mongjang me, hüyange iha-o, ütaowa tenyih shoyangnang she teiyangphei. Hüyangpoi hatüo mepu ya üyipu, imi yonge hongliye mongmeiye lei üyipu, hatüo pungao-a, yelakpe Abraham-e ipu iha yemante, yelakpe again and again ngaowa ahngpu hatüo pungao hatüo ngohnang. Teman-e pumipalane ngaopu hatüo te pungao history hatüo. Yelakpa hatüo Abraham hatüo i pungao ilak jingne, hatüo yonge i hongliye, hüyange yelakpe wong taowe, hatüo i phei haopu yaphan, hatüo tei-e leiwante hatüo yaphan ngenang. Hüyange hatüo Abraham te lei üyiye pha tampu kih-e, hatüo teman-e ütinglakpu Khrista aha Jesu i, hatüo-o i Jerusalem me, Golgotha she minpu nyoijing taopa kahtüo, taopa te leppu hatüo sangwan nyoi, tüokan me Khrista i üyin topu phayangki. Iye already teman jingne topu phapu ngenang. Kahwang iha ja shingopu, hatüo iye yonge ken ahngpu iha, i jing kah iha, hatüo teman jingne phapu hatüowa, iye hatüo phapu kaiye, hatüopa kahtüo me, temante yinyepu hatüo phayangki. Tüopa kahtüo me phanang ja she, hatüo Abraham iyangki. Hüyange New Testament me, tüopa kahtüo me Khrista i üyin phapu kaiye, teman üyin shakyangki. Hatüo teman üyin shaknang ja. Hatüo Kahwang i üyin topu kaiye, hatüo teman-e hatüo shinglak. Hüyange hatüo teman nanleiye, hatüo i lipu, himi ipu, hatüo substitute nang liha shepu, teman hatüo ünu me teman liha shepu, hüyangpoi Khrista lan she kiyangki. Hatüo te leppu ngohyangki. Hatüo ülangpa lai hüyange hatüo ülapa, hatüo yaphante leiwante, hatüo Khrista-a, hatüowa iye fulfill ne mengyangki. Hatüo teman ünu jingne i üyin toitopu phapu yaphan ja ngenang. Hüyange yelakpe hatüo kaiye teman üyin taonang. Teman liyapoi Khrista me teman yange yelak, hatüo yaphan ja ngenang. Aopa hatüo nanleipu te yaphante leiwante, aopa hatüo Israellan, taopa nyih hipak linne taiyangphei me, hatüo Egypt me rane ngohwante, Moses-e woipu khong, iman Passover, iman taiye linne taipu mo, hatüo tenap shom, wangngai she me teman-e hatüo Egypt mepu yayonge tailak she, iman-e tempu, Moses-e woiyangpu iman kahtalan, hüwante tüonap me, iman nokten me iman-e, hatüo nyi aha japong iman-e shekyangki. Hüyangpoi iman Kahwang te topu ne, iman-e toha shepu nanleiye, iman te yonge shaoshi pha ahngpu Egyptlan noksalan me, each and every family me, hatüo iman te üwangne pupu hayimlan lipu ngohyangki tüo nyih me, tüonap me. Hatüo nap me, Egyptlan noksa me sap hei yongpu ngohyangki. Hüyangpoi Israellan iman yonge hongliye iman-e ngaiye taiyangki tüopa nyih. Hüyange tüote iman-e Passover festival hatüo jinte iman tenyihpu iman hatüo jonnang. Hatüowe Kahwange iman nanleiye, hatüo iman te shaoshi ahngpu Egyptlan noksa me, üwangne pupu hayimlan noksa mepu hatüo line tamyangki. Tüopa Kahwang hatüo angellan-e hatüo toiyangki. Hüyange tüopa noksalan tang me, iman-e sappu üyong ngohyangki. Hüyangpoi ite mengpalan, i ütinglakpu i kahtalan, hatüolanpa hongliye, iman-e lamb, hatüo nyi aha, shekte iman-e mei hahyange wangngoiye, iman-e hatüo honglipu pe ngai taine tamyangki. Hatüo nanleipu hatüo te leiwante, Kahwange yonge toilingpu yaphan ja ngenang. Hatüo tenyih nang hüyange tao teman noksa me Kahwange nang nanleiye, ninok nanleiye, toimei ja, lemlak jingne, hüyange ülaopa, yejipupa phei, yep hatüo Kahwang Jesu me ngohpu, hatüolan phei haopu ütu-a, nang phei hüwa shepu, hatüo teman-e hatüo tinok-a, Kahwang shüpshipu jingne yene angnang she, hatüo teman-e te-e leyange Kahwang te menyongpu phalak-a hatüowa teman toishonang. Hatüo teman-e hatüo yonge luwe teilak hatüo yaphan ja ngenang. Hatüo Kahwange temante yonge kannang. Hatüo yonge i kahtalante, ite ütinglak phalan jingne, iya hatüo nanleipu linge tamnang. Hatüopa nanleiye ülam ja, hüyange iman jingne mohiman, hatüo ya-a peipu ngenang. Luke chapter 22 verse 42 te leiwante, hatüo Kahwang-a Jesu Khrista i-o, hatüo ipa te hatüo iyangki, "Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but your will be done." Hatüo Gethsemane me, hatüo Jesu-o, hatüo yoppu ngohyangki. Ipa te nyikyange üpa nange mongkema hatüo wan, hatüo yonge shange pongpu, hatüo ütu, hatüopa wan-e nange mongkema hatüo ya teyangpa. Hüyangpoi hatüo tao mongpu ki iji, nange mongpu-a ki ülingne tampa she, hatüo Kahwang-a ha Jesu-o hatüo yopyangki. Hangjingne taopa ütu, taopa wangnyak, taopa wan, hatüopa suffering, hatüopa yonge takpu hüyange lanshe hatüowa yane yokpu, kahtalan lili hatüowa yane yokpu hatüo ütu ja ne ngohyangki. Hatüo ütu, hatüo wangnyak-a nang hüyange tao teman phei hüwa shepu. Hüyange hatüo Khrista-a ha Jesu noi, taopa wan yahlak jingne iya, yonge nyamme teyangki, hüyange i yonge mong hatüo yekeipe, hatüo yaphan ja ngenang. Hüyangpoi Jesu i ipa, tao mongpupa ki iji, nange mongpupa ki hatüo linge tampa she, iye ipa hatüo iyangki. Hatüo kih-a ipa mongpu kih-a hatüo lingyangki. Hatüo üshei te i yonge humble ne mengyange, i hatüo i lay down ne mengyangki. Hatüo Isaac ipa shawante i khakshu-e ngohyange shane tampu, yakkei yame, wi shawante i yonge humble lay down ne mengpu ki, hatüo Khrista nang hüyange tao teman jingne, hatüo phalak jingne, i üyin phalak jingne, hatüo tao mong ki iji, hüyangpoi nange mongpupa ki linge tampa she, ipa te mu yelakpe, yonge humble ne menge, bow down ne mengpu yaphan ja ngenang. Hatüo kaiye, hatüo Kahwang kaiye teman, hatüo ütu mepu teman yene tamyangki. Hüyange hatüo verse 19, Hebrew chapter 11 verse 19 te, hatüo me leiwante, Abraham i-o hatüo hipak mepu, iye hatüo resurrection, yange yipu, hatüo jang iye learn ne mengpu ngenang. Iye iyangki, God will rise from dead. Hatüo, ükümpa tao ipu hatüo Hebrew chapter 11 verse 19 me. Kahwange, liyapoi Kahwange leiye yi phalak she iye hatüo iyangki. Hatüo Khrista-a manpei khaklongnyu te, hüyangpoi liyange yange yilak hatüo jang, hatüo Abraham-e ngao yaphan ngenang. Iha, lilak hüyange yange yilak, iha leiye phalak, hatüo i me hatüo ütinglakpu ngohyangki, hatüo ütahte Khrista ütahte ngaine tamyangki. Hatüo kih-a iha iye jaka topu phayangki, hüyange Kahwange ite lei yipu phayangki. Hatüo resurrection, hatüo yange yipu, hatüo te Abraham yo ütinglakpu yaphan ngenang. Hatüo lipu mepu yange yilak, hatüo Abraham i hipak mepu ngaopu Abraham-e. Hatüo tenyih, hatüo Khrista i lipu wangnyak-e i teke ange yo. Hüyange i te mepu yange yiyangki. Hatüo jingne teman-e iye ütingpa Kahwang-a ha she teman-e mengnang. Hüyange teman-e ütinglaknang. Hüyange teman nyih ja teman-o lilak hüyangpoi yange yilak moilan. Hatüo te ütinglaknang. Hatüo Abraham mepu ngaowe peipu yaphan ngenang. Hatüo jingne, hatüo nanleiye phapu, hatüo kih-e teman hatüo me omlak jingne, yelakpe hangke, isike angpa, ite nang wangpeng-a linteki she iwante, i yonge mong kah ngaiye, i yelakpe ülao kante ei üleyange, Kahwang te i shange, i mongmengpu i lak jingne, yoppe yonge kah-e shappe yoppu hatüo jang ngenang. Hatüo wante Kahwange ite, hatüo nangte wangpeng pen ngaopao pha tamnang she. Ite hatüo nanleipu khei, i üyin-a nange lilak, nange tenyihpu an me nange kahtane yemenglak she, Isaiah hipa peiye ite hatüo i shisha me i face to face ite ngao tampu khei. Hangjingne i te me talak jingne, i kahtalan phei yan ngao ilak jingne, hatüo iyangki. Hüyangpoi i lanshe i mongkha ngaiye, ütingpa ngao iye Kahwang tangte, i humble ne menge, aope le iyape. Kahwange yelakpe ite nanlei, hatüo pha tamyangki. Üyin wangpeng pao tamyangki. Hatüo Kahwang te tenyih teman ütinglaknang. Hüyange hatüo nanleipu me nang hüyange teman noksalan omlak jingne, hatüo Kahwang te ütinglakpu kai na shi. Hüyange hatüo Kahwang te mengpu kai na shi. Hatüo üshei Kahwange i kahtalan te linge tamnang. Hatüo me teman moilan omlak jingne ngangha-o she, Kahwang ngao kaiye shokono hatüo yange tamnang. Üyin jayangki. Kahwang yelakpe moiman pa.